घन संस्थान पीठाधिपति भगवंतराव पाटलाल, वाईपेट स्वामीन अनि नावूर दीक्षादार जंगू अनि जंगू बाईकुन, नाटनोर पाटलाल, बाईक दादनीर समदिरकुन जय सेवा। नेंडु गेर्जेम नाटुन रोपो इद महापूजत कार्य निवड़ी कीसेर मंतेर, खुशीत गोष्ठी। ते जंगो लिंगो दीक्षा इनवलु इदु गेर्जेम नाटुन रोपो मून सालकनल ताकसेर मंता। वायवली दिवसकनगा उंडे बड़े मायना इत्तेके मरट ईतना कार्यक्रमाल कियना इनवल मीक आलोचना वाता काड़की नाटनूरकुनु मोदल प्रत्येक धन्यवादाल वेहचेर मंतो। बारी इत्तेके नेंडु समाजनगा दीक्षा पोरो रकरकालना गोष्ठी मावूर वेडिल वड़कसेर मंतेर। करे मातुर ऊरे दीक्षातुन व्यतिरेकंगा नाहकनगा वड़कसेर मंतेर। आतल संदर्भमनगा ईता डगुक नाहकनगा, कोया नाहकनगा इद सरदे ताकवल, इद सरदा महात्यमुन करि कियवल, अनि मा समाजनोर समदिर इद सरदा वायना इनवल कोशिश मीवा बज्जो मंतयो। इदु वेले चोकोड़ना गोष्ठी। वायवली दिवसकनगा इद दीक्षा हर लोन दायना, हर वरोर दीक्षात सरदगा वायना इनवल प्रयत्नमलो भागंगा नेडु मोमगिरे इदु धर्म प्रचारतगा मुन्ने सोंजेर मंतो। तेनु हर वरोर माकुन सपोर्ट कीसी मुन्ने वोनीर। ते मा समाजनगा बै सस्तो उंदी वड़कांतेर, अरे दीक्षा वेल्ले कठिनता सरी आंदु, अदन निबि किया परवट मरटु, अद मातार सहाय परो इंजेर वड़कांतेर बै ईजीगा। 20 सालक आसेर मंता, 20 सालकनल बड़े मासेर मंतेर बती कमी आसेर सेलुर। इत्तेके वाटवलिरकुन ताना महात्यम करे मासी मंदर कि रिकमते वाटसेर सेलुर। खचितंगा इके बतलो बती मंता इनवल उद्देशमनेन वाटसेर मंतेर। रिकम टाइम पासुन साटी बोरे वाटसेर सेलुर। इत्तेके मरट उंदी संकल्प येतना खचितंगा। पेंदा सरदगा सोंजेर मंतट अस्के, तानगा फलितम इनवल मत्ता काड़किन सोंजेर मंतट, रिकम सोंजेर सेलवट। माकु दीक्षा, इद जो महीना सुरु आसेर मंता पवित्र पूस महीना, पूस महीना सुरु आतेके मावोर भगवंतराव साहबना सन्निधानतगा कैदगा काकन दोहची संकल्प सींतेर माकुन। इदु महीनामेन मरट पेंदा सरदगा रीति विचारते मंदना, सत्य गोष्ठी वड़कसेर मंदना, पेंदा सेवा, पेंदा पोरोल मुड़सेरे ताकना अस्के माक ऑटोमेटिक पेन इनवल माक बतल पाहजे कि अद सीले तैयार मंता इनवलु। इद दीक्षातगा वीर समदिरकुन करे मासी मंता। ते उंदी इद बांजो मावुर कई नाहकनगा पब्लिक इंजेर मंतेर, अरे वेल्ले कठिनता सरी, अद तड़मी इद्दु, अद्दु, बदो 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 रकरकालना वेहंतेर, बती अद पता आयो। बारी आयो इत्तेके, तानक उंदी चुडूसा उदाहरण मी मुन्ने इरका, उंदी चुडूसा उदाहरण। उंदी समदुर मनंता, समदुर पकत केड़ा मनंता, केड़ातगा चुडूसा पक्षी, ऊसरी पिट्टे, अद समदुरता डरडितगा मेस्क दोसंता। मेस्क दोस्तेके समदुरता हेलवा वासी अव मेस्कुन पीसोड़ीयंता। अद पिट्टे वास सूड़ंता, अद मेस्क दोस्ता जागा सूड़तेके पूरा उस्के ही दिसंता, इन उस्के। मल्ला तोड़े दिवसकने अव उंडे मेस्क दोसंता। उंडे पीसोड़ीयंता, हेलवा वाता। ईनु हेलवा पीसोड़ी ते गिर अद ताना काम अद कींता। समदुरता काम समदुर कीसेर मंता, पिट्टेता काम पिट्टे कीसेर मंता। बती पिट्टे मरुंगसेर सेले। ताना काम अदे दोस्ता इलागर, मेस्क दोसवल मरुंगले जम्मा ये। दोस्ता, अद समदुर बेहे पीसोड़ी। दोस्ता, समदुर पीसोड़ी। ईन कीसेर कीसेर मनेके पिट्टेतुन सोंग वांता लास्टुन। लास्टुन सोंग वासी भगवंतन रांग सींता। भगवंतन रांग सीतेके भगवंतल पट्टिकी चुडुर पिट्टे, बै चुडुर पिल्ला। अद ऊसरी पिट्टे तेर बै चुडुर मनंता। भगवंतल केंचेले। बदल कीता इत्तेके अद समदुरता सोंजी, समदुरतगा बुचकड़े मांता, रांग सीसेर बुचकड़े मांता, नावा मेस्क निम वोती। बुचकड़े मासी, मल्ला डरडिता वांता। डरडिता वासी, अद उस्केता ईन मल्ला ईन आसी मोत्तम ताना शरीरतगा उस्के तुंड तुंड तपजा मल्ला समदुरता दांता। अद उस्केतुन अगा जड़ी कियाना, बारी जड़ी कियाना, समदुरतुन निहाना उस्केते, समदुरतुन एर सेलवकने कियाना। किया परार की, डूरे पिट्टे, समदुरता येतुन उस्केते निहा परार की, आया परारुय, साध्य आंता की, आयो। बान आयर, डूरे पिट्टे, पेरसा समदुरता उस्के बान निहा। आया परो। बती अद मरुंगसेर सेल, रोज अदे काम। ते ताना सोबतली पिट्टे, जनवर बज्जो केड़ाता मंता समदी सूड़सी कौसेर मंता, तेन पिसा पीता बतलेंगे। पिट्टेतुन पिसा पीता बतलेंगे, कौसेर मंता सूड़सी। बती अद ताना काम मात्रम सुटीकीसेर सेल्ले। ताना काम सुटीकीसेर सेल्ले। रोज अगा समदुरता संजी, बुचकड़े मायना, अद पूरता मेंदोड़ेने वासी डरडिता वासी उस्केता मल्ला इनकूड़ाना, अद उस्के तना मेंदोल मेन तोड़ता पजे, मल्ला संजी समदुरता बुचकड़े मायना। अदे काम कीसेर कीसेर मनेके कई पिट्टे, कई जनवरकुन सूड़सी कलकला अनिपिस्ता। अरे, बारीना आंता, बारीना आंता। मराट गिरे दाकड़, करिकी कड़तेना बतल तकलीफ इनको। करिकीते कदवे आंता, नावा मेस्कुन मात्रम इद समदुर ओता। 10-15 जोकान दोस्तुन बस केटकाने कीसी मंता। अदेन साटी समदुरतुन मुहाना ना। येर सेलवकने मुहाना, उस्के निहची मुहाना समदुरतुन इंजेर वेहांता अवेकुन। ते अव परेशान आसी, तेना जो पट्टुदलातुन परेशान आसी, अव गिर तेन सपोर्ट, नन मव गिर मंतोम नी संग तरसो, निम बद जो काम कींती अद काम नो कीले वांतोम इंजेर अव गिर वासी, अव गिर अदे काम कीवल शुरू कीतम। पूरो केड़ाता पक्षी सपा अगन सोत्ता, केड़ाता जनवर समदी अगन सोत्ता, केड़ा सैलेंट आता, केड़ा पूरो चिम साम आता, जनवर सेले, पक्षी सेले, समदी उस्के निहले, निहवल कामना मंता। निहचेर निहचेर समदुरता येर सकम उस्के आसोड़िता। अस्के भगवंतल रेयता परोड़ा। भगवंतल रेयसी समदुरतुन केइता, पिट्टेतुन केइता, समदी पिट्टे जातितुन केइता। मीवा बतल आंदु जगड़ा, वेहाट इंजेर इत्तेके, नावा ते हीन ते हीन कीता इद समदुर, नावा पूरा मेस्कुन सत्यनाश कीता ओता। नावा संख्यातुन बड़े मायवकने कीसेर मंता इंजेरे। भगवंतनगा पिरदी इत्तेके, अस्के भगवंतल समदुरतुन नीवा काम, नीवा जागाता निम मन, पिट्टेता जागाता पिट्टे मनंता, तानंग बतांग जो ओतीकी अव सीसी वाटा इंजेर समदुरतुन इत्तेके समदुर ताना मेस्कुन समदी सीसी वाटांता। अस्के पिट्टे संतोषंगा ताना परिवारतुन पेंचदंता। इत्तेके इके मीक बतल अर्थमायना इत्तेके 20 सालकुन मोदल दीक्षा सुरु आता। थोड़ा लोकुर तरसो। 20 सालकुन मोदल थोड़ा लोकुरकुन तरसोन दीक्षा सुरु आता। लोकुर बतंग वड़कतेर। नहकना वाया सीवकने कीतेर, पाबंदी कीतेर, बती बगन आगचेले। भगवंतराव साहब आगचेलोर, दीक्षा वाटवलीर आगचेलोर, मा दातनूर साली साली दीक्षा वाटवलीर बड़े मासेर सोत्तेर बती बगन कम्मी आचेलोर। बारी, सत्य सरी। इगे सत्य सरी अनि वीरगा मनवल जो मंदगा पेनदुन परो सत्य भाव। खचितंगा इद मावा सरी आंदु, मा पेनदुन मराट माने मायवले, इद सरदा मराट ताकवले इंजेरे, सत्य सरदे सोत्तेर काबट्टी नेने उनल दीक्षा हर नाटे बड़े मासेर मंता, बगन कम्मी आसेर सेले। अनि बान बान जो वाटसेर मंतेर ऊरकुन हान हान चोकोटे आसेर मंता, बती नेने उनल बोने नाक दीक्षा वाटतोन तेन कराब आता इंजी बोरे नेडु, वरोर गिर वेहले सेल्लुर। समदिरकुन चोकोटे जरगसेर मंता, पेन आशीर्वाद सीसेरेन मंता। खचितंगा इद सरदगा चोकोटे मंता बती वाइट इनवल सेल्ले, इनवल उद्देशम मी मुन्ने इरसेरे, प्रति वरोर वायवली दिवसकुनगा हर रोज दीक्षाता सरी वायना, हर एक मायनाल बाई कांडीर माउर, करीवलीर कांडीर पेकिंग समदिरे, इदु जंगुबाईना सरदगा वायना अनि मावा जो धर्माता सरितुन मुन्ने वोयना, तेनगा प्रति वरोर भागस्वाम्यम आयना इंजेरे नना कोरंजन कीसेरे, इद नाक अवकाशम सीता काड़की गेरजम नाटनूरकुन अनि गिवातुर समदिर पेद्दलकुनु रंड कैकना दंडोस कीसेरे नावंग सबूद किगेनीर सीरमंतोन। जय सेवा, जय पेरसापेन, जय जंगुबाई।